Heit tun ich eppes ufrichtich proviere do hier in de Norwege. Ich gehn uff de Berrich un tun mol gucke, ob die Térmica werklich richtich das Wasser warm halt fer mein Tee. Wenn ich jo do hier in de Norwege wohne tun, eppes, wo ich immer mitbringe tun, wenn ich dehemm bin, wenn ich am Schaffe bin oder wenn ich uff Berrich krawwle tun, nemme ich immer mein Tee mit. Un fer dot mit muss ich aach glaawe, dass ich en warm Wasser immer mit mer hon. Also ich kann mein gute Tee trinke. Ich hon das Wasser dehemm gefillt, sin de Berrich in die Heh gang, uff 6 Stunne gang, is kalt do in de Heh. Un jetz tun ich dann mol gucke, ob es werklich pariert hot. Un es hot keen Wert, bloß saan, das is warm, mer misse aach de richtich Test mache. Desweche hon ich aach de Thermometer, fer richtich sicher sin, ob mein Wasser gut is. Host du gesihn, hot uns gewies, dass das Wasser genuch warm is. Un jetz kommt die Zeit, wo ich de meerst gewart hon: mein gute Tee mache. Ich trinke jetz do hier mein Tee. Un wenn du aach willst die selwe Térmica hon un de selwe Thermometer, dann tust du bloß mein Código von de Temu digitiere un dann findst du die Produkte.